Hai lugurao, le ning majang sikle masi kharmin khnari abna. Masi hagra ha, masi misi dong rene. Bo gabang ning jar khe jar blaibi, jar khe jar raobi, baohi sangjala rene. Ode sain sikle na jakha, masi dikhor ha boni saogari khe nusing lakha chichuthi. Nusing bala gabang ning thamsi baigo khane. Anglai aba ebo habsao sere dong bakho? Anglai liya bo saogari sere dong bakho? Anthane blaidao yaba sere dong bakho? Bao dada bo di bising ha jani saogari khe nuya bakhe ning rim dada waimani bising langkha chichuthi. Bising bala dikhor ase grai singkha. Dikhor ba gabang ning thubi chichu. Baigo laphiya kha, sere khaikho mokho bukhe? Ode dikhor bising ha bo baola khane: Ai, angbo jar khe jar blaibi, jar khe jar raobi, baohi sangjalaya chikhala, dini ang ili jaya mu, baola khane. Lugurao, kharmin de basa sining chikhabo ebo kharmin ni phrang jing hamsining, majang siklai slingba maindu je, ning asalai blaila, ning asalai raola, ning asalai ringla, grikla, chikhabo sangda jala, sangda jala. Subung khe nangya thiphiya, bakhali nang hadu thiphiya. Dinini kharmin lai raning jamrikha, ani video khe hamjao khade, ani channel khe subscribe khlai hos khade, khlai suha, ode Facebook se naibas khade, follow khlai ha, ilining hamba hamba nalaibo ang labu phalangna, so dinini khlai juthai.